Ceks, tambah akang mo bagate. Tambah berapa? Kurang tambah 200 ribu. So berapa, so? So ada galas ini pa kita. Kong kita tambah 200 ribu? Berapa dang? 500, Mintrong. Kita 500 ribu. Ini kwa baru bilang tamang. Kita kan makang puji. Kiapa, anak? Papa, kita so mo maso SD, kapan mo bli tas skola? Alah, iyo katu, kita mo bli anak pe tas skola. Yah, kong dang, 498 jo, eh. Yah, itu jo dang, sala-sala. Napa, anak. Papa, nda cukup. Cukup, bli tas plastik yang warna merah. Papa nyanda sayang pa kita. Tapi kan torang harus utamakan dulu hal-hal yang lebe penting. Ini kan papa bagate juga demi adik pe masa depan. Adik sebagai anak kecil harus mengalah pa orang tua. Jangan egois. Sudah, sana, papa bagate dulu. Papa soe. Jese. Mari jo nanti Om Rasman bili akang ngana pe tas skola. Pas ada pameran Gramedia di Atrium Mantos 1. Pameran Back to School. Tersedia paket belajar mulai dari tas, alat tulis, dan buku mulai dari Rp309.000. Ada juga paket alat tulis, harga mulai dari 8.100 dengan alat tulis yang lucu-lucu. Ada produk IT dengan harga mulai dari Rp60.000 saja. Buat yang suka olahraga, tersedia alat olahraga yang lagi diskon 40%. Ada juga speaker, earphone, dan ada jam tangan olahraga dari JT dan produk-produk dari JBL. Bagi yang mau bepergian, tersedia koper hanya dengan harga mulai dari Rp348.000. Tunggu apa lagi? Langsung jo datang di Atrium Mantos 1, pameran Gramedia Back to School. Makase Rasman so bli akang tas, Jese nintau mo balas bagimana. Oh, nda perlu balas. Ngana cukup belajar dengan rajin, De, ne. Kong mari mama pe nomor WA.